السلام علیکم دوستو، بارش تھیندی کھڑی ہے تے ایں بارش دی وجہ توں نیٹ ورک دا کوئی مسئلہ ہے۔ کہیں ویلے مل ویندے تے کہیں ویلے بالکل ڈسکنیکٹ تھی ویندے، جیندی وجہ توں اساں تھوڑی جی پرابلم دا شکار ہیں۔ پروگرام جیہڑا نا ایویں کٹیندا کھڑا ہے تے لڳدا کھڑا ہے تے جڑدا کھڑا ہے۔ تاں دوستاں کولوں معذرت کرنے ہیں ساراں کولوں، کیونکہ دوست بیچارے ٹائم کڈھ تے پروگرام دے وچ آ جڑدن تے انفارچونیٹلی کوئی نہ کوئی پرابلم ایہ جیہا تھی ویندے، جیندی وجہ توں نیٹ ڈسکنیکٹ تھی ویندے۔ تاں چودھار میݙے ظلم دی بھا ہے، ٻیا کیا ہے؟ چودھار میݙے ظلم دی بھا ہے، ٻیا کیا ہے؟ ارمان دے لاشیں دی سوا ہے، ٻیا کیا ہے؟ اڳوں استاد ناشاد صاحب ہوݨیں آہدے ٻیٹھن، کیا؟ کیوں ݙر ڳئیں میݙی ہنج دے دبکار کوں سݨ کے؟ کیوں ݙر ڳئیں، کیوں ݙر ڳئیں میݙی ہنج دے دبکار کوں سݨ کے؟ ساوݨ جو ہے دریا کوں وی ڈھا ہے، ٻیا کیا ہے؟ تے تیں سمجھئے ساݙے گھر کوئی تارا پیا لاہندے؟ تیں سمجھئے ساݙے گھر کوئی تارا پیا لاہندے؟ ہنجھوں دے چراغیں دا اوشا ہے، ٻیا کیا ہے؟ تے پیو ٻڈھڑا جواں پتریں کنے خوف زدہ ہے، اے قرب قیامت دی ہوا ہے، ٻیا کیا ہے؟ تے اڳوں ناشاد صاحب ہوݨیں آہدن کہ کیوں ݙر ڳئیں میݙی ہنج دے دبکار کوں سݨ کے؟ ساوݨ جو ہے دریا کوں وی ڈھا ہے، ٻیا کیا ہے؟ تے دل وہمیا، دل وہمیا، ایں ویلے تیݙو کوݨ ہے آندا؟ تیکوں وی میݙی کار کوئی وہم بلا ہے، ٻیا کیا ہے؟ ڈاکٹر کاشف ریاض صاحب ساݙے انتہائی مٹھے بھائی جان ہن، پروگرام دے وچ لنگھ آئن، تشریف گھن آئن۔ اساں دل دیاں اتھاہ گہرائیاں نال انہاں کوں آہدے ہیں خوش آمدید۔ تے جیڑھے جیڑھے دوست جتھوں جتھوں پروگرام کوں ݙیہدے پئین، او آپݨی جاہ دا، آپݨے علاقے دا، آپݨے وسبے دا ناں لازمی لکھائے، تاکہ ساکوں پتہ لڳے کہ ساݙے پروگرام کوں کوݨ کتھوں ݙیہدا پئے۔ پہلے تاں سارا مرکہ ایہ حال ݙیو کہ مینہ کتھاں کتھاں لاہندا کھڑے۔ ماشاءاللہ ساݙے سوہݨے تھل دے اتے بڑی زبردست قسم دی بارش تھیندی کھڑی ہے، موسم بڑا زبردست تھی ڳئے۔ کٹویلا راجہ یوٹیوب دے اتے ساکوں ݙیہدا پئے، اساں اوندا شکریہ ادا کرینے ہیں۔ ہندوستان توں ساݙے پروگرام کوں ݙٹھے سی۔ اساں اوں دوست دے انتہائی ممنون و مشکور ہیں۔ الیاس چھینہ صاحب پروگرام وچ لنگھ آئن، اساں انہاں کوں وی دل دیاں اتھاہ گہرائیاں نال خوش آمدید آہدے ہیں۔ کوریا توں الیاس چھینہ صاحب، بسم اللہ۔ کٹویلا راجہ، میرا نام لو سائیں، میں سائیں نوکریاں کریندا ٻیٹھاں۔ کٹویلا راجہ صاحب ہندوستان توں ساݙا پروگرام ݙیہدا پئے، اساں اوکوں دل دیاں اتھاہ گہرائیاں نال خوش آمدید آہدے ہیں۔ الیاس چھینہ، وسدے رسدے رہو۔ تیݙی زلف دراز دے پیچ پنل، تیݙی زلف دراز دے پیچ پنل، جݙاں کھاندن ول دل ہل ویندے۔ تیݙی شان دے وچ میں کیا آکھاں، ہل سوچ دا تاج محل ویندے۔ تے جݙاں زلفاں پاک سجا کھڑدیں، مچ ہر پاسے تھرتھل ویندے۔ تے ہک عنبر نئیں حیران کھڑا، کائنات دا چیتا رل ویندے۔ ہمارے پاس بارش ہو رہی ہے، ہاشم حسین جوتا صاحب، بسم اللہ۔ کٹویلا راجہ ہندوستان سوں، بھائی میرا ایک شعر بنا دیں، میں نوکریاں کراں سئیں۔ ساݙے ہندوستان توں ݙیکھݨ والے ہک دوست دی فرمائش ہے کہ میݙے ناں دا ہک شعر سݨاؤ سئیں۔ الیاس چھینہ آہدا پئے کہ ساݙے کولوں کوریا دے وچ وی بارش تھیندی پئی ہے۔ عامر رضا صاحب، بسم اللہ۔ امیر حمزہ صاحب، بسم اللہ۔ تاں بھائی میرا ایک شعر بنا دو۔ میں سئیں نوکری کرینداں سئیں کٹویلا راجہ صاحب دا۔ تاں میں کٹویلا راجہ صاحب دی نذر پیا کرینداں کہ جݙاں ڈھاݨا ہا ول ہوݙ کیہاں، جݙاں ڈھاݨا ہا ول ہوݙ کیہاں، پھر ہوندے ہوئیں اݨ پھر ڈھہہ پئے۔ ایں سانول کینی سوبھ ݙتا، کدی چھت ڈھہہ پئی، کدی در ڈھہہ پئے۔ تے تھاں تھپے کیا محفوظ کروں، ایویں سترا سودھا گھر ڈھہہ پئے۔ تے رت سوکھ وٹاوݨ آئی شاکر، ساݙی چنج پک پئی، ساݙے پر ڈھہہ پئے۔ سئیں کٹویلا راجہ صاحب، خوشی وے سئیں۔ عنایت اللہ چھینہ صاحب، بسم اللہ۔ وسدے رسدے رہو، جیوو پئے شالا، تے شالا کجھ نہ تھیوے، شالا تتی واہ نہ لڳے۔ تاں تحصیل کلاچی ضلع ڈیرہ اسماعیل خان توں سئیں گلستان خان، الیاس چھینہ، تاں عنایت اللہ چھینہ، جی جی ساݙے کول بارش ہے، بسم اللہ۔ تے ماشاء اللہ دے نال بجلی وی آ ڳئی ہے ساݙے کولوں۔ ݙیکھو کہ چہرے وی کھل اٹھن یار۔ اساں عادی تھی ڳئے ہیں نا سئیں انہاں دے، اپݨا بجلیاں دے تے تاراں دے۔ تے میں سئیں ݙو شعر سݨویندا پیاں سئیں تہاکوں، ݙو ݙوہڑے سئیں قربان کلاچی سئیں ہوݨاں دے۔ انہاں جیڑھا شکوہ لکھیا نا سئیں، جیڑھی پوئٹری شکوہ ہے انہاں دی سئیں، اوندیاں سئیں ݙو تہاکوں میں ݙوہڑے سݨاوݨ دی کوشش کریندا پیاں، جسارت کریندا پیاں۔ میں ازل توں عذابیں دے وات آ ڳیاں، زندگی ڳل ڳئی رزق دی ڳول وچ۔ میں ازل توں عذابیں دے وات آ ڳیاں، میں ازل توں عذابیں دے وات آ ڳیاں، زندگی ڳل ڳئی رزق دی ڳول وچ۔ تے توں فرشتاں دی تسبیح تے خوش تھی ڳیوں، اساں آئے نہ کتھائیں تیݙے بھر تول وچ۔ تیݙی کاوڑ توں ݙرداں مگر کیا کراں، جی نی لڳدا مسیتیں دے ماحول وچ۔ تے مفت ملاں دے آکھے تے متھے گھسائے، مفت ملاں دے آکھے تے متھے گھسائے، لعل لبھدن فقیریں دے کشکول وچ۔ زندگی موت دی کشمکش رہ ڳئی، ݙینہہ بدینہہ ہووݨ دے عنوان ودھدے ڳئے۔ ساݙی ساری کہاݨی وسردی ڳئی، تیݙے ہووݨ دے عنوان ودھدے ڳئے۔ اڳوں قربان کلاچی سئیں ہوݨاں اللہ سئیں نال مخاطب ہن سئیں۔ پلیز آپ کی فیس بک آئی ڈی بھیجیں، میں فالو کروں گا۔ سائیں ایویں لکھیسو تھل ثقافتی رنگ، تاں عباس سواگ میݙا فیس بک پیج ہے، ضرور اوکوں فالو کریسو تے شیئر وی کریسو دوست۔ جیڑھے جیڑھے دوست وی ݙیہدے پئے ہن، اے تہاݙا اپݨا چینل ہے۔ میں کݙہیں کہیں دوست کوں نہیں آکھا کہ میݙے پیج کوں فالو کرو یا کجھ کرو۔ صرف میں اے جیڑھا لائیو پروگرام کرینداں، میں ہیندا دوستاں کوں اکھینداں کہ ایکوں ضرور شیئر کیتا کرو، ایکوں زیادہ زیادہ ایندے ودھارے سانگے، تاکہ زیادہ توں زیادہ لوگ سرائیکی ادب کوں سݨ سڳن۔ ݙیکھ سہی، ݙیکھ سہی اپݨے رزق دی تقسیم لو، جیڑھا پیلھوں وچیندا ہے اوکوں کیا ݙتئی۔ ملک فیاض عزیز جگ صاحب، شکیل قادر صاحب، ملک جنید بھلوال صاحب، کٹویلا راجہ، فیس بک کی آئی ڈی تھل ثقافتی رنگ لکھو گے، اردو دے وچ لکھسو، انگلش دے وچ تھل ثقافتی رنگ تے عباس سواگ آ ویسی خود بخود سئیں۔ ݙیکھ سہی اپݨے رزق دی تقسیم لو، جیڑھا پیلھوں وچیندا ہے اوکوں کیا ݙتئی۔ جیکوں فٹ پاتھ تے نندر آ ویندی ہے، اوندے حصے دا مخمل کتھاں چا ݙتئی۔ تے جھیڑا تیݙا جو شیطان دے نال تھئے، اوکوں امکاں ݙیوا ساݙے ڳل پا ݙتئی۔ تے تیݙی راہ تے اساں سر دے سودے کیتن، دھڑ کتھائیں پئے تے سر کوں کتھائیں چا ݙتئی۔ تے اڳوں آہدے سئیں، اساں ہیݨے جو ہیں، اساں گنگے جو ہیں، ساݙی تل جیݙی غلطی لکھیندا ٻیٹھیں۔ لوک کندھاں کوں ٹکراں مریندے ودن، بے گناہیں دے ڳاٹے بھنیندا ودیں۔ تاں مارکا ایویں نکی جیݙی ہک ڳالھ سݨو چا میݙی، ڳالھ وݙی کم دی، اگر تہاکوں بھاوے تاں ایکوں ودھا چھوڑائے۔ خدا رسول دا ناں ہیوے، خاص طور دے اتے جیڑھے میݙے ایں دوست ایں پیج دے اتے بریلوی ہن یا جیڑھے اہل تشیع ہن، تاں میں ہتھ ٻدھ کے گزارش کرینداں کہ خدا رسول دا ناں ہیوے، اے جیڑھے ایویں پیر بݨے ودن اساݙے وسیب دے، جیڑھے اللہ واسطے اڳواݨ بݨے ودن، انہاں کنے اپݨا لڑ چھڑوا ونڄو۔ میکوں ایݙی تکلیف تھئی اڄ کہ ہک خاتون اپݨا، اوندا ہتھ تے ملا نکلا ہویا ہے، او ہک ڈاکٹر سرجن کولوں آئی ہے، اوندے ہتھ وچ کیڑے پئے ودے ہن۔ انسان دے ہتھ وچ کیڑے پئے ودے ہن۔ سرجن نے اوکوں آکھیا کہ ہݨ تیکر ماں کتھاں رہ ڳئی؟ اوں آکھیا، سائیں، میں پیراں کول دم رکھیندی رہ ڳئی۔ یار، میکوں خدا واسطے اے ڳالھ ݙسو کہ اگر پیر دے پتر کوں، دھی کوں ملا نکلیا، کم از کم او جنوبی پنجاب دا جیڑھا سب توں بہترین ہسپتال ہے، او ملتان کہیں پروفیسر کوں ݙکھاوے ہا۔ یار، کتھاں رہ ڳئین ڳالھیں، کتھاں رہ ڳئین قصے؟ دنیا چند تے پہنچ ڳئی ہے، اساں ہالے پیراں دے جھنجھڑ چوں نئیں نکلدے پئے ہر ویلے۔ یار، میں سیداں دا منکر نئیں۔ محمد ڈاکٹر عظیم اختر انصاری صاحب، وعلیکم السلام۔ میں سادات دا منکر نئیں۔ جیڑھے سید ہن، آل رسول ہن، انہاں دا احترام واجب ہے۔ باقی کشے کوئی نئیں۔ انہاں دا احترام کرو، دلوں بجانوں کرو۔ اگر تساں اے آکھو نا کہ شفا ݙیندن ساکوں، کشے کوئی نئیں۔ شفا اللہ ݙیندے۔ شفا اللہ پاک دی ذات ݙیندی ہے۔ میݙے ٻہوں سارے سید دوست ہن، میݙے کلاس فیلو ہن، دوست وی ہن۔ تے اکثر اساں ودے ہوندے ہیں اکٹھے، اعجاز خان لشاری صاحب، وعلیکم السلام، تاں انہاں دے لوگ ہتھ چمیندے پئے ہوندے۔ مینوں بڑی تکلیف تھیندی پئی ہوندی ہے، کیونکہ ہتھ چمݨا بیسیکلی ماء دا چم سڳدے وے، اپݨے ٻالاں دا چم سڳدے وے، اپݨی ذال دا چم سڳدے وے۔ اے کتھوں دا قانون ہے کہ تساں پیراں دے ہتھ چمی پئے وے، پیراں کوں سجدے کیتی پئے وے؟ اے غلط ہے۔ اے شرک دی معافی کوئی نئیں۔ رزق منگو اللہ پاک کنے، اوں آکھے میں بہترین رازق ہاں۔ پیر تاں خود بچارا تہاݙے پیسے کنڈے دا ٻیٹھے، جیڑھا میکوں تساں 4 آنے، 8 آنے، روپیہ، 5 روپے، 500، 5000 ݙے کے ویسو، او تہاکوں کیا رزق ݙیسی؟ شاکر شجاع آبادی نے اے آکھا، پن نجف دے شاہ کنے پن، ہک واری پن پچھے ونڈ ٻیٹھا۔ مقصد آکھݨ دا ہے کہ کم از کم تہاݙی بریک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تے لڳݨی چاہیدی ہے، اوندے کنے بعد اوندی آل تے لڳݨی چاہیدی ہے۔ چھوٹے موٹے سٹاپ چھوڑ ݙیو۔ اچھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کنے کہیں بندے نے پچھے کہ سرکار دو عالم، ساݙے واسطے دعا فرماؤ۔ سرکار نے فرمایا کہ تہاݙی والدہ حیات ہن، تہاݙی ماء جیندی ہے؟ جی جی، اوں آکھے سئیں، نی، اماں فوت تھی ڳئی ہے سئیں۔ سرکار فرمایا اگر جیندی ہووے ہا، تیݙے واسطے دعا کرے ہا، تیݙی دعا اللہ پاک قبول فرماوے ہا۔ اچھا، تے اوں آکھے مر ڳئی ہے۔ سرکار فرمایا اوندی قبر تے لڳا ونڄ۔ اوں آکھے سئیں قبر دا ہی میکوں پتہ کوئی نئیں۔ اچھا، اوں آکھے ایویں کر، ایویں گھر اچ مٹی دی ڈھیری چا بݨا تے دماغ اچ رکھ کہ توں اپݨی ماء دی قبر تے کھڑیں تے اپݨے اللہ کوں واسطہ ݙے اپݨی ماء دا، تیݙی دعا قبول تھی ویسی۔ یار، خدا دی قسم ہے، لوگاں دی جنت، ماء جنت ہے۔ یکر خان، ذاکر خان ہے، یاکر خان ہے، خدا ڄاݨے۔ میری نیند کی شاعری بنا دو پلیز سائیں، میں نوکری کرینا سائیں۔ تاں میں یہ ڳالھ مکا گھناں کہ اگر ہتھ چمݨے ہن نا، تاں ماء دے چمو، پیر چمو ماء دے، متھا چمو ماء دا، ماء دے پیر گھٹو۔ یاکر خان انڈیا توں، بسم اللہ، تاں پیو دے چمو۔ ماء پاݨی منگے چا تاں پتر ڳچی چ پے ویندے۔ تے پیر صاحب ہݨی دا بیگ چا کرن چار چار مہینے گھر نہیں ولدا۔ اے کتھوں دا قانون ہے؟ تہاکوں پیر بچویسی؟ جݙاں اللہ نے جنت تہاݙی ماء دے پیراں تلے رکھ ݙتی ہے۔ بھائی پلیز، عشا عمران فرام قطر، بسم اللہ، عشا عمران فرام قطر توں، ملک عمران صاحب بسم اللہ، یاکر خان بسم اللہ، ملک عمران صاحب ݙوہڑے، عشا عمران کے نام کے ݙوہڑے سنا دیں سئیں، میں نوکری کرینا سئیں۔ تاں میں ڳالھ مکمل کرݨا چاہندا ہاں، میں تے دوستاں دیاں فرمائشاں پوئٹری والے پاسے ویندیاں پئیاں کہ بھئی ساکوں شاعری تساں سݨوا ݙیو زیادہ توں زیادہ۔ تاں مقصد آکھݨ دا اے ہئی کہ بھئی یار، اے ساݙے معاشرے دے کجھ ناسور ہن جیڑھے کہ کھا ڳئے ہن ساݙے وسبے کوں۔ تاں مقصد آکھݨ دا اے کہ یار اگر تہاکوں دعا دی ضرورت تساں محسوس کریندے وے تاں ماء کنے گھنو، اگر ماء کائنی تاں اوندی قبر تے لڳے ونڄو۔ ہاں، اللہ کوں اپݨی ماء دا واسطہ ݙیو۔ تاں میں تہاکوں یقین نال اکھینداں کہ تہاݙی کوئی مشکل مشکل نہ رہسی۔ ملک عمران صاحب دی نذر تے ݙوہڑا پیا کرینداں کہ تیݙے ناں تے بارش عاشق ہے، تیݙے ناں تے بارش عاشق ہے، ساݙے وطن تے آ، ساݙے وطن تے آ، متاں مینہ تھیوے۔ سارے ہک دفعہ سارے نال آکھسو، تیݙے ناں تے بارش عاشق ہے، ساݙے وطن تے آ، متاں مینہ تھیوے۔ تیݙی چپ توں کال کورہ مارے، لب چول الا، لب چول الا، متاں مینہ تھیوے۔ ہاں مٹھے تانگھ دی تریہہ کولوں، لب چول الا، متاں مینہ تھیوے۔ ہاں مٹھے تانگھ دی تریہہ کولوں، ہاں کھول الا، متاں مینہ تھیوے۔ اساں راکب منگ منگ تھک پئے ہیں، منگ آپ دعا، متاں مینہ تھیوے۔ ہائے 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 ہائے، یکر خان صاحب بسم اللہ، ملک عمران صاحب تہاݙی نذر کیتا سے ݙوہڑا، تاں محمد بلال واگرا صاحب، حاجت روا اللہ پاک ہے، بے شک اللہ پاک ہے سئیں۔ میں ایہا ڳالھ سمجھاندا پیا ہامی دوستاں کوں کہ خدارا شرک توں بچ ونڄو۔ خاص طور دے اتے میکوں کہیں مسلک دا سمجھ کے میݙی ڳالھ نہ سݨو، فقط ایہو سݨو چا بھئی یار ڳالھ چنڳی کریندا ٻیٹھے۔ ڈاکٹر عظیم اختر انصاری صاحب، بہت ہی اچھا پیغام ہے، جزاک اللہ۔ محمد بلال واگرا صاحب، واہ واہ۔ محمد بلال واگرا آہدا پئے بہت خوب۔ تاں میں بھولا بھولا نہ ہامی، میں بھولا بھولا نہ ہامی، میکوں بھولا بھولا تیں کیتے۔ میں ککھ توں ہولا نہ ہامی، میکوں ککھ توں ہولا تیں کیتے۔ اے ٹھیک اے صحت مخالف ہئی، ٻیا سارا رولا تیں کیتے۔ اے لائی شمسو ٻاہیں غیریں کوں، ہاں ساڑ کے کولا تیں کیتے۔ تے تیݙی مونجھ دا ماہ رمضان لڳے۔ اصغر عباس سواگ صاحب پروگرام اچ لنگھ ڳئے لاہور توں، بسم اللہ۔ ملک محمد بلال واگرا صاحب، بسم اللہ۔ جمشید جمی صاحب، بسم اللہ۔ محمد راشد کھرا بلوچ، میری طرف سے سب دوستوں کو سلام۔ محمد راشد بلوچ صاحب ساری سنگت کوں سلام آہدا پئے سئیں۔ جناب، بہت بہت مہربانی، بنڈل آف تھینکس ملک محمد عمران۔ ملک راشد صاحب، ملک بلال واگرا، واہ واہ تے واہ واہ۔ تیݙی مونجھ دا ماہ رمضان لڳے، میݙی سک اعتکاف وچ ٻہہ ڳئی اے، تے اکھ تھئی مصروف تراویحاں وچ، ہنڄ سجدے دے وچ ڈھہہ ڳئی اے، تے دل حرص ہوس توں پاک تھئی۔ بکھ لہندی لہندی لہہ ڳئی اے، تے جیں روح کوں آصف روزے ہن، اوہا عید نماز توں رہ ڳئی اے۔ اظہر عباس کلواڑ صاحب، ساݙا انتہائی مٹھا بھرا، پروگرام اچ لنگھ ڳئے، اساں اوکوں وی خوش آمدید آہدے ہیں۔ بجلی وت لڳی ڳئی اے، تھی ڳیا ہوسی تھوڑا جیہا اندھارا۔ متی شریف جگوال شریف توں، غلام عباس مستوئی، ہک ݙوہڑا ناویں نوکر سݨاؤ فرام سعودی عربیہ سئیں۔ میں ضرور سݨویندا پیاں سئیں ݙوہڑا، تیݙا ݙاج پھلورم کل سینگی۔ شوکت علی صاحب، کمال بھائی جان، وسدے رسدے رہو۔ السلام علیکم سئیں، غفار تعبیر پہاڑ پور ڈیرہ اسماعیل خان توں، محمد بلال واگرا، بہت خوب۔ دوست دی فرمائش ہے سئیں غلام عباس مستوئی صاحب دی، تیݙا ݙاج پھلورم کل سینگی، ایویں ݙاج سمورا لاتھا ہا، ٻئی ہر شئے سالم لاتھی ہئی، ہک خواب ادھورا لاتھا ہا، اونویں ناز بھرے ہن رنگ سارے، تھیا چوڑا چورا لاتھا ہا، ہک توں نہ ہاویں خان پنل، ٻیا ہر شئے پورا لاتھا ہا۔ مارکا چس آندی پئی ہے تے ہک دفعہ سارے سنگت لکھو چا واہ واہ تے واہ واہ۔ ملک بلال واگرا صاحب، محمد راشد صاحب، دل بھر گیا، کمال کا، مہربانی۔ متی شریف، جگوال شریف، ادب ہائے ہائے، مہر عمران جگنو، میݙی اکھیں کوں ہک بیماری اے ہے، تیکوں ݙیکھاں تاں نوٹ نہ سنڳدا۔ واہ واہ، واہ یار، ݙیکھو کیݙی سوہݨی سوہݨی سانجھ کریندن لوگ، محبتاں بھری سانجھ ہوندی ہے۔ اساں جیڑھے ویلے انہاں دی شاعری پڑھدے ہیں یار، کوئی سوال کیتے کرو، ماء ٻولی نال ریلیٹڈ کوئی سوال کیتے کرو، کوئی ٻجھارت ٻجھی کرو، کوئی ٻجھارت پچھی کرو۔ فدا حسین جھمٹ صاحب، تہاݙی نذر پیا کرینداں ݙوہڑا کہ ٻہوں چس، واہ واہ تے واہ واہ۔ ملک بلال واگرا، غلام سبحانی صاحب، جو بھائی گاتے ہیں آپ کے پیج پر ڈھول کے ساتھ، ان کا نمبر تو کائنڈلی مینشن کر دیجیے گا۔ سئیں میں نوکری کریساں سئیں، لال حسین اوندا ناں ہے، تساں ان باکس وچ آ ویسو، میں تہاکوں نمبر ݙے چھڑیساں۔ غفار تعبیر صاحب واہ واہ تے واہ واہ، غلام عباس مستوئی صاحب بسم اللہ، شوکت علی آدھے پین واہ واہ، محمد راشد واہ واہ تے واہ واہ، فدا حسین جھمٹ صاحب واہ واہ۔ فدا حسین جھمٹ صاحب دی نذر چار لیناں کہ میں کیوں آکھاں اݨ چتا آئے، میں کیوں آکھاں اݨ چتا آئے، سیفل خان دا ݙوہڑا سئیں۔ میں کیوں آکھاں اݨ چتا آئے، کاں آݨ آکھئے میکوں سمجھ نئیں آئی، میݙو منہ کر کے کاں ترائے واری مزمان آکھئے میکوں سمجھ نئیں آئی، تے کاں رات ݙسی، کاں ٹائم ݙسیا، مکراں نہ کھائے میکوں سمجھ نئیں آئی، اوکوں سیفل آکھݨ اٹکدا ہا، کاں خان آکھے میکوں سمجھ نئیں آئی۔ مارکا چس آندی پئی ہے تاں سارے دوستی میں لائک دا بٹݨ دٻا ݙیو تاکہ ساکوں وی پتہ لڳے کہ تساں دوست پروگرام ݙیہدے پئے وے۔ ایم مدثر ابراہیم صاحب نے ݙوہڑا بھیجے سئیں، ساݙو سانجھ کیتی نے۔ میں کوشت کریناں کہ کوئی شامل پروگرام کریناں، اگر تاں تھی سڳدا ہے تاں۔ سوری یار، اے تاں سارا نظام ہی کیویں درہم برہم تھی ڳئے۔ ریموو آل سٹیکر، ون سیکنڈ سائیں۔ منہ موڑ تے ٹر پئیں کاوڑ وچ، کل سڄݨ سچیسیں ٻہوں روسیں، جݙاں آسی یاد وفا میݙی، پل پل پچھتیسیں ٻہوں روسیں۔ تے اڳوں استاد صاحب ہوݨی فرمیندے پئن کہ سئیں، میں درداں ہجر دے بھوڳ ویساں، اے قہر بھوڳیسیں ٻہوں روسیں۔ جیڑھی شازم مدثر رہندا پئیں، جیڑھی شازم فصل رہیندا پئیں، جݙاں آپ کٹیسیں ٻہوں روسیں۔ سئیں کمال دی سانجھ کیتی ہے سئیں دوستاں نے۔ تے محمد بلال واگرا، واہ واہ۔ فدا حسین جھمٹ صاحب آہدے پئے، واہ واہ۔ تاں پراݨے زمانے دے وچ جیڑھے ویلے اساں کرکٹ کھیݙدے ہوندے ہاسے نا سئیں، مشتاق سبقت سئیں دی ہک نظم ہوندی ہئی جیندی تقریباً ہر میچ تے میں تے فرمائش ہوندی ہئی۔ جیڑھے ویلے کوئی ٹورنامنٹ دا میچ ہوندا ہئی، بھئی عباس صاحب، ساکوں نا او کرکٹ سݨاؤ مشتاق سبقت سئیں ہوݨاں دی۔ تے میں ولا اتھاں او کرکٹ سݨیندا ہمی۔ تے میکوں وی یعنی ٻچپݨ لا کنیں ہی اے مشاعرے تے ادبی محفلاں تے اس طرح دے کٹھاں دا میکوں شوق ہوندا ہا۔ اے مختلف شعراء دی شاعری کٹھی کرݨی۔ میں خود شاعر کوئی نئیں، میں بندہ ناچیز فقیر جیہا آدمی ہاں سئیں۔ تاں او میکوں آپ کوں بھاندی ہئی تے ولا دوستاں کوں وی چنڳی لڳدی ہئی۔ میں تہاݙی نذر پیا کرینداں۔ محمد عمران جگنو صاحب، محسن رضا صاحب، وعلیکم السلام۔ ملک عرفان ویر، واہ واہ تے واہ واہ، کمال ہے سئیں۔ تاں تیݙے میݙے وچھوڑے دیاں سوچاں سڄݨ، تیݙے میݙے وچھوڑے دیاں سوچاں سڄݨ، تے بݨ کے ٹولیاں تے جا جا سچیندے ودن، تے وسݨاں کم نئیں داناواں دا کہیں ڳالھ توں، وسوں جیکر تاں موقع تڑیندے ودن، تے ڳالھ سدھی صفا اے میݙا دوستا، پیرا پاݨی دے وچوں ڳلیندے ودن۔ تے توں سیاݨا وی ہیں، ݙاڈھا سوہݨا وی ہیں، تے میݙیاں ڳالھیں اتے رنج تھیا نہ کر، میلے مجمعے تے تڑے تماشے اتے ہیوی اللہ دا ناں کلھا ڳیا نہ کر۔ تے اڳوں استاد صاحب ہوݨی پتہ کیا آہدے پئن سئیں کہ سݨ کے نصیحت میݙی تے کھل کھل کرائیں مار تاڑی تے سانول الاوݨ لڳا، تساں پراݨے زمانے دے ہو لوک سئیں، کھیݙ کرکٹ جدید اے ݙساوݨ لڳا، تے ݙوہیں بازو الر کے بھوا کے ولا چھکے چوکے دا ایکشن بݨاوݨ لڳا۔ اے تاں ایکشن ہا، جیکر حقیقت ہوندی چھکا دنیا دا چیتا رلا ݙیوے ہا۔ لارا لارا یا لارے دا پیو آ ونڄے، میݙے سانول اڳوں سر جھکا ݙیوے ہا۔ آل راؤنڈر ہیویں، منیندا ہیویں، کھیݙ کرکٹ تے کرکٹ کھݙا ڄاݨدیں۔ ماریں چھکا یا چوکا ہے مرضی تیݙی، چاہیں جیکر امپائرنگ کرا ڄاݨدیں۔ پر اتنا ݙسا ساݙے ہر میچ وچ تیݙی غیراں دو نیت کیوں پھر ویندی اے؟ ساݙے ڳوݙاں تے غیراں دی بال آ لڳے، تیݙی انگلی ہوا اچ الر ویندی اے۔ ثناء اللہ صاحب، وعلیکم السلام۔ ایم مدثر ابراہیم صاحب نے غزل دی سانجھ کیتی ہے سائیں۔ میں کوشت کریندا پیاں کہ اگر او شامل پروگرام تھی سنڳے۔ ہمیشہ خوش ودا راہوے میݙی جند جان تھیوے نہ، میݙا تھیندے تاں تھیوݨ ݙے، اوندا نقصان تھیوے نہ۔ اساں نہ مر ونڄوں پچھیں، ساݙے جیوݨ دا کیا فائدہ، ساݙے کولوں تیݙا پورا کوئی فرمان نہ تھیوے۔ ہمیشہ کیتے ہتھ ساݙا چھڑیندا پئیں تاں کوئی ݙر نئیں۔ اساکوں چھوڑ کے تیکوں ولا ارمان تھیوے نہ۔ او ٻڈھڑے دا جے ݙکھ سمجھیں، ایں پہاڑیں توں وی وزبر ہے، جیکوں دھیریں دی شادی لیوں کٹھا سامان نہ تھیوے۔ تے اڳوں آہدے سئیں کہ کنگوٹی وچ دعا ٻچڑے کوں ݙیندی ٻیٹھی ہئی ہک ماء، اوندی نسلیں دی وت نوکر میݙا اے خان تھیوے نہ۔ اڳوں آہدے سئیں کہ، ٻہوں لمبی ساری نظم بھیجی نے سئیں۔ توں اپݨے من دیاں عیداں ݙسا کیویں کریسیں وت، انا تیݙی تیݙے کولوں جیکر قربان تھیوے نہ۔ میݙا عرشن میݙی حالت نظردی ای نئیں پئی تیکوں، محبت بھل کے محبت بھل کے وی تیکوں میݙا بھائی جان تھیوے نہ۔ ٻہوں سوہݨی سانجھ کیتی ہے سائیں۔ عرشن صاحب دی غزل انہاں ساکوں بھیجی ہے سائیں۔ میݙے ہتھ نپ کے او ٹردا ہئی یک شہر کوچے ڳلیاں، ہر ہک ڳالھ تے آہدا ہئی اللہ پاک کریسی بھلیاں۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ جیڑھے لوگ اس طرح دے پروگرام دے وچ سانجھ کریندن، ساݙا ماݨ ودھیندن، تاں ساکوں دلی خوشی تھیندی ہے۔ پروگرام دا ویلا تقریباً پڄ ڳئے، لیکن ہک سنیہا گھدی ونڄو۔ سنیہا میں ہر پروگرام وچ ݙینداں۔ سنیہا پیار دا ہے، سنیہا محبت دا ہے۔ محبت کرݨ دی شے ہے، نفرت کرݨ دی شے نئیں۔ میں ہر پروگرام وچ ہکا لفظ آدھاں کہ محبت یک طرفہ تھی سکدی ہے، نفرت یک طرفہ نئیں تھی سکدی۔ کیونکہ محبت اے تھی سکدا ہے کہ میں ملک عرفان ویر نال محبت کریندا ہوواں، او میݙے نال نہ کریندا ہووے، یا میں کہیں کول نفرت کریندا ہوواں تے او میݙے نال پیار کریندا ہووے۔ ایویں تھی سکدا ہے، پیار ایویں تھی سکدا ہے، لیکن کݙاہیں وی ایویں نئیں تھی سکدا کہ میں کہیں کنیں نفرت کریندا ہوواں تے او میݙے نال پیار کریندا ہووے۔ ممکن کوئی نئیں۔ نفرت دو طرفہ ہوندی ہے۔ تساں کہیں نال نفرت کر کے ݙیکھو، او تہاݙے کول پہلے نفرت کریندا ہوسی۔ تے تساں کہیں نال محبت کر کے ݙیکھو، ایویں ہتھ ودھا کے ݙیکھو۔ اے چھوٹیاں چھوٹیاں ڳالھیں جیندے توں اے رنجشاں بݨ ویندین، اے ٻنیاں دے رولے، اے مال گھا چر ڳئے، یار اے کش کوئی نئیں۔ خدا رسول دا ناں ہیوے، رل کے ٻہو، کٹھے تھی ٻہو، کھیݙاں کرو۔ محبت نے ہمیشہ ݙو کوں چار کیتے، چار کوں اٹھ کیتے، اٹھ کوں 16 کیتے، خدارا 16 کوں 32 کیتے، تاں محبت کیتے۔ نفرت نے تاں ݙو بندیاں کوں ہک کر کھڑائے، چار ہن تاں ݙو ݙو کر کھڑائے۔ اے کوئی کرݨ دی شے نئیں، نفرت کرݨ دی شے نئیں، نفرت پالݨ دی شے نئیں۔ ایکوں دفن کر ݙیو، ایکوں قتل کر ݙیو۔ پیار کرݨ دی شے ہے۔ رل ٻہو، کٹھے تھی ٻہو، جھمراں مارو، تاڑیاں مارو، چھلا پوچ کھیݙو، صحبتاں گھتو، صحبتاں کرو، سوجی چاڑھو، چاول چاڑھو، بھت چاڑھو۔ محبتاں ونڈو یار، محبت کرݨ دی شے ہے۔ چار ݙینہاں دی زندگی ہے۔ کل جیڑھے فتح خان ہن ساݙے کولوں، اڄ او قبراں دے وچ ڳئے پئن۔ کل جیڑھے کپڑاں دے اتے مٹی نن لڳݨ ݙیندے، اڄ لکھاں مٹی دے مݨاں تلے پئن۔ کݙے ڳئی ہے فخر، کݙے ڳئی ہے وݙائی، کتھیں؟ کتنے سارے ایسے نوجواناں کوں تساں ڄاݨدے ہوسو یا میں ڄاݨداں، جیڑھے کل تک کاٹن کوں بھنڄ نن آوݨ ݙیندے۔ اڄ او ساݙے اچ کوئی نئیں، اڄ او قبراں اچ ہن۔ لہٰذا کہیں نال ونڄا کے کیا جیوݨ ہے یار۔ محبتاں کرݨا سکھو۔ محبت کرݨ دی شے ہے، نفرت کرݨ دی شے نئیں۔ میں انہاں ڳالھیں نال اپݨا پروگرام مکیندا پیاں۔ عدنان چینا صاحب بسم اللہ، عاقب فاروق صاحب بسم اللہ۔ یار کوئی فرق نئیں پوندا، گھاٹے برداشت کرݨا سکھو، ہک ٻئے کوں برداشت کرݨا سکھو۔ نفرت، جھیڑا، فساد کہیں مسئلے دا حل نئیں۔ اچھا، ول ݙوجھی ڳالھ اے کہ تساں کہیں کوں خوش نیوے کر سکدے۔ یقین کرو کہ تساں کہیں انسان کوں خوش نیوے کر سکدے۔ میں ولا ولا ملتمس ہاں تساں دوستاں کنے کہ انہاں چیزاں دے اتے لوگاں دی زندگی ختم تھی ڳئی کہ لوگ کیا آکھسن۔ بھائی، توں جو مرضی کر گھن، لوگاں دے جو دماغ اچ ہے، اوہو آکھسن۔ لوگاں دا پورا نئیں آندا۔ اپݨی چادر ݙیکھ کے پاؤں پھیلا، اپݨے جوڳا کم کر، نہ اپݨے آپ کوں قہر تے چاڑھ، نہ ذلیل تھی۔ لوگاں دا تھندا متھا ݙیکھ کے اپݨا سکا نہ خراب کر، لوگاں دا رتا منہ ݙیکھ کے اپݨا رتا نہ کر۔ ریس چھوڑ، غریبی ٹھیک ہے۔ ذوالقرنین سکندر، وسدے رہو۔ تاں مقصد آکھݨ دا اے ہے کہ لوگاں کوں تکلیفاں ݙیوݨا بند کرو، لوگاں کوں خوشیاں ونڈو۔ اللہ پاک تہاݙی زندگی دے وچ خوشیاں ہی خوشیاں، خوشیاں ہی خوشیاں بھر ݙیسی۔ پاکستان زندہ باد۔